Ser telespektater, bonzour e byenveni pour en lot episod Kestyon Repons avek kandida prezidansyel United Seychelles, Dokter Patrick Herminie. Dokter Patrick Herminie, bonzour e byenveni dan nou stidyo United Seychelles. Bonzour, mersi. Ozordi dan nou antretyen, nou pou adres sa alegasyon konmkwa Dokter Patrick Herminie ti oule asasin Prezidan Larepiblik. Me avan sa, nou pou koz lo sa size lalwa ek lord dan pei. Dokter Patrick Herminie, ki ou komanter lo sa size law and order ozordi dan pei? Bon, sitiasyon lord ek lape dan Sesel i ozordi enn ki tre deplorab. Statistik gouvernman li menm i montre ki kriminalite pe vin alarman e gouvernman pa pe kapab donn en larepons kredib kont sa ki pe arive. Nou vwar toulezour dimoun i ganny vole, loto i ganny brile. So, i annan en problenm serye. E Seselwa ozordi pe viv parey prizonnyen dan zot prop lakaz. E enn bann rezon, se nou annan en lafors lapolis ki demoralize, ki napa en direksyon. Ler ou koz ek bann zofisye lapolis, zot pa ni menm konnen lekel ki ansarz zot. Eski se Compol, Msye Ted Barbe? Eski se Deputy Compol, Msye Desnousse? Ouswa Prezidan li menm? I kler ki annan en lenterferans etrwat, tre enportan dan travay lapolis. Ozordi, State House pe deside lekel ki pou ganny met dan kaso, lekel ki pou ganny arete, lekel ki pou ganny anmenn ankour, e mwan mon ava menm dir, i pe deside si dimoun pou ganny vwar koupab ouswa non. Se sa sitiasyon lord ek lape dan sa pei ozordi. E avek sa kalite latitid sa administrasyon, pa ekspekte ki pou vin pli byen. Annou get en pe ki'n arive pandan sa dernyen 4 an. Pandan sa dernyen 4 an, nou annan bann keksoz drol ki zanmen nou'n deza vwar dan nou lavi. Premyerman, legliz katedral anvil i ganny kase, vandalize. Parmi bann premye dimoun pou ariv lo scene, se Prezidan ek son kabinet. Zot ti ofer 100 mil roupi. Zanmen, zanmen nou'n konnen lekel ki'n fer sa krim. Anplis ki sa, lenvestigasyon zis in fini koumsa menm. Personn pa konnen ki pe arive. Annou pran lekor detere Takamaka. Ankor enn fwa, zanmen sa in deza arive dan listwar nou pei. E pourtan, simityer i la menm la, obor semen. So, i kler ki sa dimoun ki ti pe fer sa travay, ouswa sa group dimoun ki ti pe fer sa travay, zot ti osi annan kontrol lo semen, e ti bezwen bann zenn zonm tre for pour kapab deter de lekor dan minwi diswar. Ankor enn fwa, envestigasyon, nanryen pa'n arive. Gas. Nou bann manrmay gas, nou konn tre byen tou resaman. Ankor gouvernman ti vin devan pour donn 100 mil roupi. E ziska ozordi, malgre ki dir nou ti annan en envestigasyon, nanryen pa ankor arive. CCCL osi, nou ti demann en komisyon endepandan pour deal avek sa ki'n arive, akoz inisyalman gouvernman ti pe dir sa i riske en akt terorizm. Ziska ozordi, napa nanryen ki pe arive. Semenn pase, ouswa 2 semenn pase, nou'n annan Syndicate. Ankor zis Syndicate in reaparet, e Syndicate i kler li. I vini kritik gouvernman, kritik gouvernman, me selman ver lafen, i toultan fer bann menas kont gouvernman, ouswa spesifikman kont Msye Ramkalawan, avek lentansyon pour li ganny senpati. Ou vwar, se en stratezi sa. E zisteman, Dokter Patrick Herminie, nou pe vwar ki LDS pe anvoy tousala lo ledo United Seychelles, e pli presizeman, zot pe target ou konman Prezidan parti ensi ki kandida prezidansyel United Seychelles. E pli partikilyerman, i annan sa size, ouswa sa alegasyon, an se ki konsern ou konman Prezidan parti United Seychelles, ou ti pe konplote pour asasin Prezidan Larepiblik. Egzakteman, sa se bann mannev politik. Sa Prezidan pa kapab lager kont United Seychelles baze lo prensip e polisi. Son bann prensip e polisi liberal in fail sa pei, e ozordi lepep Seselwa i pli mizer. Alor, konman distraksyon, i envant tou sa bann keksoz, e akoz li in krwar in vin o pouvwar avek TRNUC, ki'n portre United Seychelles konman en parti mons, vyolans e kriminel, i le kontinyen avek sa li. Me malerezman pour li, ozordi dan nou leadership, napa bann dimoun ki'n dan politik parti inik. Alor, i bezwen envante. E tou sa bann keksoz ki ou war pe fer la, pa pou sirprann mwan si i state sponsored. I pa posib avek tou sa servis sekirite ki nou annan dan pei, larme, SIS, SB, mon pa konnen konbyen konpannyen prive nou annan, nou annan lapolis li menm, tou sa bann krim ki mon'n mansyonnen, personn napa en sou nide ki'n arive. I annan en zes la. E pa pou sirprann mwan si pa gouvernman li menm li ki pe fer sa avek lentansyon pou esey sali nou repitasyon. E pli sa pa marse, pli ki pou vin avek bann keksoz pli dramatik. E la, dernyerman, parey ou fek pe dir mwan, zot in fer sorti en video anba en fake profile pou donn lenpresyon ki mwan, mon ti pe rod en sniper, ouswa mon ti annan en sniper pou asasin Msye Ramkalawan, e apre sa pou met bonm partou dan Sesel. En banalite. Mwan, zanmen lapolis in aret mwan pou an posesyon fizi sniper, ouswa pou rod en sniper. Zanmen zot in anmenn mwan ankour pou sa. Zanmen zot in sarz mwan pou sa. Alor, kote sa i sorti? Dezespwar. I krwar ki an servan sa bann teknik, i kapab sali mon repitasyon e asasin mon karakter. E i pou kontinyen ek sa. E pa sirprann ki servi fake profile, e pou vin avek bann alegasyon pli pir e pli dramatik ankor. Mazinen, i anvoy li 50 zofisye lapolis ek AK-47, Counter-Terrorism Unit, pou li vin rod lekor mor, pou li vin rod lezo dan mon lofis. E pou li vin aret mwan, pou li vin sarz mwan, e pou li anmenn mwan devan lakour. In fer sa li. Me selman, pou fizi, i pa fer. Ou ti a ekspekte sa ki en akt terrorism. E la kot Counter-Terrorism Unit sa va antre. Non pa dan grigri, en keksoz ki egziste dan labstrak. I montre ou ki annan en problenm serye la anler avek nou prezidan. E i pa konnen li menm li ki mannyer i pou handle United Seychelles, akoz toulezour nou pou fer progre, e li toulezour i pe perdi sipor akoz son bann polisi ki soutir son bann dalon, son bann dalon biznesmenn, tandis ki malere pe vin pli mizer de zour an zour. E zisteman, konman en dokter, ki ou panse lo leta lespri Prezidan Larepiblik ozordi? Be, ou konnen, enn, pouvwar in mont dan son latet. Dezyenmman, e sa pa zis mon lopinyon, e lopinyon plizyer mon bann koleg dokter, osi mon bann zanmi sikolog, ki sa msye i ganny en keksoz ki apel paranoid delusion. Oke? Toultan i panse dimoun pe vin touy li, ouswa pe vin fer li malis. Si en boug pa pe rod en sniper pou shoot li, i pe met bonm anba son sez, ouswa i pe rod grigri pou overthrow li e touy li, sa dimoun pe sey met pwazon dan son dite. Dimoun in ganny pouse akoz sa State House. Dimoun in ganny met dan kaso akoz sa bann keksoz mon fek mansyonn ou. Ou konpran mwan? Se sa ki ou apel paranoid delusion. Se i toultan krwar ki annan en dimoun ki le elimin li. Son leta lespri pa kapab oke. Right? Mon a donn ou en legzanp. De Merkredi pase, Cabinet i zwenn, zot pran en desizyon lo hate speech. E zot dir ki pou annan en lalwa ki pou ban hate speech. E zot dir, Msye Afif ti vin dir nou ki hate speech, letan ou servi, ou ekrir bann keksoz, ouswa ou dir bann keksoz lo Facebook, ki pou anmenn laenn kont en endividi, kont en group endividi, ouswa kont endividi akoz lafason ki i ete. Oke, dizon i en omoseksyel, son krwayans politik, etsetera. De Merkredi pase. E de Merkredi pase, sa menm gouvernman, zot al anba en fake profile, pou esey penn mwan konman en boug vyolan, en boug kriminel, en boug ki annan en leker nwanr, la mon pe servi zot mo, e tou sort kalite keksoz zot in fer disan desann lo mon latet. Be sa pa hate speech? I montre ou i annan en leta lespri ki pa kapab oke. En zour i vini dir ou sa, i le fer pou anmenn en pli bon Sesel, apre li menm li, i pas par deryer, i fer bann mannev, sirtou servi fake profile, i montre ou se en gouvernman kapon, pou li kapab esey denigre son prosen. Ou konnen, mwan, mon le fer sa msye konnen ki mwan, mon pa en boug vyolan. Zanmen da touy dimoun. Zanmen da fer disan dimoun koule. Sel politisyen dan Sesel ki'n ganny vwar koupab par en komite Lasanble pour vyolans, se li, Msye Ramkalawan. Sel politisyen Sesel ki'n ganny anmennen ankour pour vyolans, se li, Msye Ramkalawan. Mwan zanmen mon'n dan lapolis, mon kantmenm ti pe montre gard or whatever. I annan zis en politisyen Sesel ki'n dan lapolis, ki'n dan gard, ler i ti fini lekol, se Msye Ramkalawan. E nou tou nou konn son rikord dan lapolis. So i bezwen swazir bann mo ki i fer, ki li menm li pe fer, ouswa fer son bann dimoun fer, zis akoz i per pou perdi pouvwar. Be si ti pe run sa pei byen, i pa ti pe abiz son pouvwar, i pa ti pe fer malis dimoun, i pa ti pou per perdi pouvwar. Akoz son konsyans ti pou kler, konmsi li menm. Me ler ou gete la, ou war en boug i realize i pe perdi grip lo power, finger by finger, e aprezan i pa konnen ki pou fer. I fer sa bann keksoz. Sa bann distraksyon, Chantal, se zisteman pou tir latansyon Seselwa lo ki pe arive dan sa pei ozordi. Dan Minister Lasante ek Minister Ledikasyon, i annan en kriz ozordi. Tourizm i pe degrengole, touris, lakantite nonm ki'n vini pe redwir, tandis ki Moris ek Maldiv in deza ariv lo pre-COVID level, nou ankor an aryer. Pep Seselwa pe vin pli mizer, lavi ekstrememan ser. I bann keksoz ki li i pa le nou koz lo la. Pti biznes pe ferm par grap. Bokou in ganny afekte par CCCL, bokou in ganny afekte par sitiasyon ekonomik dan pei. Zot pa kapab vann zot servis akoz lepep Seselwa napa larzan. So, tou sa bann keksoz i pa le ou koz lo la. I pa le ou reflesir lo la. I dir ou sa se negativite. E pour li pozitivite, se anmenn tou sa bann enbesilite pour esey tarnish United Seychelles. I pa pou zanmen kapab tarnish United Seychelles. Akoz United Seychelles se en parti ki ganny dirize par ideolozi, par krwayans dan serten prensip, lazistis sosyal e ki zonm i touzour o sant nou devlopman. Tou sa ki nou pou fer, nou polisi taks, nou polisi welfare, nou polisi, you name it, i pou reflekte sa de keksoz. E li pa kapab lager kont sa, akoz sa i anrasinen dan lepep Seselwa. E alor, sel keksoz ki reste li pou fer, se esey denigre son oponan. Pour mwan, kot nou'n arive la ozordi, mon krwar ki si sa msye ti ankor annan en pti git pider, i ti ava call en eleksyon. Langleter zot in call en eleksyon. OK? Msye Sunak in realize ki sitiasyon dan son pei tel ki, sorry, dan lentere pep Angle, in call en eleksyon pli boner. Lafrans, Prezidan Macron in call en eleksyon pli boner dan lentere Lafrans. E li, dan lentere Sesel, i ti ava bon ki i call en eleksyon, olye zis kontinyen zwir lo laser lepep Seselwa e monte desann Abu Dhabi pour li enjoy. Alor, nou lapel i reste enn parey. Enn, nou demann ek lepep Seselwa, eski ozordi, 4 an pli tar, ou sitiasyon pli meyer ki ti ete 4 an pase? E si ou dakor avek nou ki larepons i non, i reste zis en keksoz pour nou dir ek gouvernman LDS: ale, tir li.